La tuberculosis es una enfermedad infecciosa provocada por una bacteria que se transmite a través del aire. Puede afectar los diferentes órganos del cuerpo, en especial los pulmones, produciendo tos seca, fiebre, expectoraciones con sangre y pérdida de peso. Cuidados que hay que tener con una persona con tuberculosis. El enfermo debe cubrirse la boca para toser o estornudar con el uso del tapaboca o cubrirse con un pañuelo de papel y desecharlo después de su uso. Mantener la habitación ventilada y no compartir elementos personales como cubiertos. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Juntos gestionamos salud. Tü kamüsooina münakat wane wanülüü o'ttünüsü sünainjee wayuu sa'akapünaa tü jouktaikat, müin aka eere shia pejein wanain. Tü ayuuikat ma'i waneepia tü apanaakat sütüma otta müsia süle'eru'upünaa wayuu. Wane wayuu müinka kamüsooinain nia, oonojüshi sünain kamürüle joo nia waneepia saa'u polookai ja'raimüin, wane nülatüle suulia, malainsat naa'in, meküinyeesat naa'in, jamaamashi nia otta müsia oushuuta müshi, müshi shemiaikai naa'in, eeshi müin walatshin nia sa'wai. Müinka süntüin pünain tü wane wanülüü kujürütkat pünüin tü eere'je'erüle pejekat naa'in jipia.